Ipu Bible ghi theology püzü ile muktum do youth, akapana youth director she khani mo, youth director shi ke püzü ile na kuma bo shi ke te. Ko mo, kuje pana ya. Akhamnu ala khi bala chin. Ipu akhamnu pa ta ki dimamla pana ya. Lana ko shi püzü shadi yaka. Pa hili pa bu te au ta kila jubilee pa kila na. Aye de. Hipa la isla la, hipa la isla la, hipa pi garden na hipa te hede thaki bitu ko. No, iye mission service ke, ipu hiye tourist destination shi pa ke na, hipa isla la. Pi bia bu, ito ye ba de khani la. Iti kashi, de ban na, bola kya, seeding ba sa ran ke. Ina pali jain yaka, ala pali sa ba ye. Jubilee na, ande chu di de la pi ran ja no. Ka long sing ke shi ya ki. Ana khaju ida hona sa ki o ta ngi ma aba kha zin yaka de. Aba kha hi tu ju. Ka de bana shi. Ohu akhamnu ba bu la de la ko inge. Ku ye throw de yo mo ko na ya bana khamnu ba ko. Ipu bana wo ipu ko ti ka chi ze bu ke na ti na. Ipu Apa na ta ke de ke ambe khan mo ko mo tipo wo ti mo ya tu na ti pink mo yellow le. Ipu ko color ba ni ba. 135 ke cha ji ko ko kan no. Ti ye golden shower ko la she ka ange de. Ipu ko se ba ni ka. Ti ba ye ke bi ga na. Ye shower la ye shower ko da chi pi. Ke ka throw de yo ne ba ni ba ke Christmas ko bi ya ta ba ni throw de yo ne. Iyakate ningu thogho keba sha sü hipau ye te, ti sa ki sha pe chu. Kema ka di hipau ye, ina sa se pi a ju va ko aya ka pi chu ba sha va, isi bu ze lo da bu ze aya ka isha lo lo ne ngena ko lo no. Ti sa yaka ko lo da ko ma ne. Ningu no, a to ko ende me ke ka ta zo ja ye. Paul na tsala ki, "I planted, Apollo watered, but God gave the increase." Le. Ina shosü Apollo na azpusü igel tipo three barrel de ki alhone ke. Ibi Bible in shi. Mara minis na kuma ke na e wala khad bzü ati tipo is ibi ke ni shasne. Abo ipa kola belki mi ida hipo transplant ne sangete. Ipa ni no shasü bzü, ida ni no hipo kubi bzü alo kusi penyo no akibo shan. Ono, nu, kire no laki, ni jo ahoje, ana malam Alice, pama akimen pu, ako mi kumo. Momu, achekhem, kada achekhem ni, kebi ipu boko bichono, ako, kita sakadam, ide chile alhokumla. Ipu shisho alama de sa abzina ge ni reona ki akma ki shwa sekenda. Alo shin tai. Alo pla saka ambekha namko un jibla ge, alage thokala bana namko shi ge bana ge. Ji ki bit na tune ko ku bal ke sa ge bana ge. Tisinen ge ku san saka alo pla. Lo kam te kam aten bogala na nyum na. Ko ahaten kum na ni, verification na ahaten dan shi. Ya ahaten kum na agla sa action shi ba sam shi za shi shi. Ita ke panon ka khar do ni ka el riske. Ka lo ni bogol kam se adol ke ki lu ka participate ne za akam na ki shi ki ko adol ke spending sha ki shi. Akamla kibe shirikimi alhona kumo atipeni. Nim no ampe akha no mkupu dukcholo. Hina atu ku shiri mlaure tange. Inke Paul no vegete hina boshese. Ya Apollo no zbuse kim thul be kya lhode ke gete. Thon kar me kam tsu atik ke me gdam kaba. Kema boino shese shai. Ngo thon pul penge alhon sene. Jana nyung kam tsu lagi alhon lo. Nim no ampe akha no duk mukuk chok kabo abo kha kilo. Alho pro shin tolu, mughal tolu. Ani hipau vete na lo ojkubo, ojkubo shi tolu be, nim tshi alho lo inku. Athore bola nim kyu wala no pe kyu wajib na alho na, alo kare sin tse. Kyu mu shi kibsa, kitsi kre kana, top kape tsi tenge. Nim kam to la ja, kwa shege, alho lo inku tsi nim hi abo wa cho singe, nim kam to lo, Reverend Tesha pana ala yo shi nim wala wa yo. Pawalo no kikimgha kichiba lakhi na shikha shire singe yena pashikimtani. Ningu kümtsü maya qoja keshi. Ishine san yesho e. Yo e. Ishibu shanye ne koma bo bu mo yesho. Che do na kai ba video le le na tsanga mo shang li. Sen ba. Wa, zibo. Az, bin az. Ren bu ba je da su se sta da se. Ishi ba kola na lai. Ya. Ipu kla ya. Wa. Chiba iru no tas ki. Mama, you tak mai ne di panang na. Hi, this is Amalai from Japan.